Սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, կը ողջունեմ բոլորիդ, որ մէկ երկրէն որ միացած էք մեզի, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Կը խնդրեմ անպայման, ինչպէս միշտ կ'ըսեմ, տարածեցէք եւ հետեւեցէք մեզի YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, սոցցանցերով հետեւեցէք եւ անպայման տարածեցէք, որ ուրիշներ ալ օրհնուին։ Մարգարէական խօսք մը ունիմ սրտիս մէջ, որ կ'ուզեմ բաժնեկցիլ ձեր հետ, եւ գիտէք, մարգարէական խօսք ըսելով ինչ ըսել է Աստուծոյ խօսքի համաձայն, Նոր Կտակարանը կը շեշտէ, որ մարգարէական խօսքը ինքը սփոփող, մխիթարող եւ բարձրացնող խօսք է։ Եւ իրականութեան մէջ շատ մէջս կը զգամ կոր, որ զօրաւոր մխիթարութեան խօսք կայ սրտիս մէջ, եւ որ կը պատրաստուէի կոր խօսելու եւ աղօթելու, աս հարցումը լսեցի մէջէս՝ մինչեւ ե՞րբ։ Մինչեւ երբ արտայայտութիւնը լսեցի, եւ ես սկսայ հասկնալ, թէ ինչի մասին է այդ ամէնը, մինչեւ երբ արտայայտութիւնը հարցումով։ Կ'ուզեմ մտածես, ասիկա ծանօթ է քեզի, հեչ քու կեանքիդ մէջ կայ իրավիճակներ, որ հիմա մինչեւ երբ այդ վիճակին մէջն է։ Կրնայ ըլլալ անձնական, կրնայ ըլլալ ընտանեկան, կեանքիդ տարբեր բնագաւառներուն մէջ։ Արդեօք մէկը կա՞յ մեզի դիտող, որ վիճակ մը կայ, որ մինչեւ ե՞րբ։ Եւ այդ մինչեւ երբը այնքան ալ դիւրին չ'ելլեր կոր քեզմէ։ Ես հիմա նստած եմ հոս, հանգիստ կը խօսիմ կոր, գիտեմ, որ այդ մինչեւ երբը, որուն մասին ես կը խօսիմ կոր, ինքը այդքան ալ հանգիստ արտայայտութիւն մը չէ, այլ ընդհակառակը, շատ ժամանակ ցաւի մէջ մինչեւ ե՞րբ, շատ ժամանակ ջղայնացած մինչեւ ե՞րբ, շատ ժամանակ արցունքով մինչեւ ե՞րբ, շատ ժամանակ յոգնած մինչեւ ե՞րբ, եւ մինչեւ ե՞րբ, աս արտայայտութիւնը։ Իմ կարծիքով, բոլորիս կեանքին մէջ ժամանակ առ ժամանակ կամ ինչ որ ատեն, տարբեր մարտահրաւէրներու մէջ, տարբեր իրավիճակներու մէջ, տարբեր պայքարներու մէջ, աս մինչեւ երբ արտայայտութիւնը կ'ուզէ մեր դուռը զարնել։ Բոլորիս։ Եւ սրտէ սիրտ կ'ուզեմ որ բաժնեկցիլ, քաջալերել եւ մխիթարել ձեզի աս նիւթով։ Գիտէք, երկու բանի մասին սկսայ մտածել աս հարցման նշանի տակ, աս մինչեւ երբ արտայայտութեան տակ։ Եւ այդ երկու բաներէն մէկը, որ շատ ժամանակ մեր կեանքին մէջ մինչեւ երբեր կայ, բայց ատոր պատասխանը մենք ենք։ Այսինքն, շատ նիւթեր կայ մեր կեանքի մէջ, իրավիճակներ կայ, որ մենք մինչեւ երբ կ'ըսենք կոր, բայց ատոր պատասխանը մենք ենք, այդ մինչեւ երբը վերջանայ ըսելով մենք ենք պատասխանը։ Ինչ ըսել կ'ուզեմ կոր ըսելով մենք ենք, այսինքն այսօր մեր կեանքերու մէջ շատ մինչեւ երբ դժգոհանքը կայ, բայց այդ նիւթը ես չեմ գիտեր, իրավիճակը չեմ գիտեր, հարցը չեմ գիտեր, բայց մէկ բան գիտեմ, որ կ'ուզեմ կոր փոխանցել, շատ ժամանակ մենք ենք պատասխանը, որ այդ մինչեւ երբերը վերջանան, այսինքն երբ որ մենք կը փոխուինք, շատ բաներ կը փոխուի։ Ես իմ քարոզներուս մէջ շատ կ'ըսեմ ասիկա, քանի որ շատ ճշմարիտ է, որովհետեւ ես ալ որպէս մարդ, ես միայն չեմ խօսիր կոր, ես ալ կ'ապրիմ կոր աս ամէնը։ Ես ալ իմ կեանքի մէջ կը տեսնեմ եւ կը շարունակեմ կոր տեսնել, որ ինչպէս շատ նիւթերու մէջ, շատ իրավիճակներու մէջ, շատ բաներ, որ ես կ'ըսէի մինչեւ երբ, տեսայ, որ փաստօրէն երբ որ ես փոխուեցայ, շատ բան փոխուեցաւ, եւ այլեւս ես այդ նիւթերուն մէջ չեմ ըսեր կոր մինչեւ երբ, որովհետեւ այլեւս փոխուելէս վերջ շատ բաներ փոխուեցաւ արդէն, եւ ես ոչ թէ կ'ըսեմ կոր մինչեւ երբ, այլ կը տեսնեմ կոր փոխուած իրավիճակը, կը տեսնեմ կոր պտղաբեր, կը տեսնեմ կոր պտուղներ։ Եւ ատիկա, այո, մէկ օրուայ մէջ չ'ըլլար կոր, ատիկա ընթացք կ'ուզէ կոր շատ ժամանակ, ատիկա խոնարհութիւն կ'ուզէ, ատիկա լսող ականջ կ'ուզէ, եւ ամենա, ինչպէս ըսեմ, դժուար թուացող կէտերէն մէկն է ասիկա, որ շատ բաներ, որ դուն կը կարծէիր, որ պէտք է շուրջդ փոխուի, չէ, կ'արթննաս, որ փաստօրէն դուն պէտք է փոխուիս, որ քու շուրջդ փոխուի։ Դուն միշտ կը փնտռէիր, որ ուրիշ տեղեր, Յիսուսի այդ խօսքը յիշեցի, որ կ'ըսէ՝ նախ քու աչքիդ մէջի գերանը հանէ, ետքը որպէսզի եղբօրդ աչքի մէջի շիւղը հանես, եւ եթէ նայիք շիւղը եւ գերանը, գերանը ինքը մեծ փայտ է, եթէ նայիս ատ բառին, մեծ փայտ, իսկ շիւղը փոքր ինչ որ բան, եւ շատ ժամանակ մենք ուրիշ տեղեր կը տեսնենք այդ մեծ բաները եւ կ'ըսենք. «Մինչեւ ե՞րբ, կը բաւէ այլեւս», կը ջղայնանանք, կը յոգնինք, շատ ժամանակ կը ցաւինք, կու լանք, բայց օր մը Աստուած աչքերդ կը բանայ եւ կը տեսնես, որ քու մէջն է այդ փոփոխութիւնը եւ ետքը ամէն փոփոխութիւն կու գայ։ Առաջինը ասի էր սրտիս մէջ, ուզեցի բաժնեկցիլ, չեմ գիտեր ես որու կը խօսիմ կոր, իրականութեան մէջ կ'աղօթեմ, որ մեր Տէրը ինքը ձեզի խօսի, աս ամէն խօսածներովս ինքը արթնցնէ ձեզի, ինքը անդրադարձնէ ձեզի, բայց աս ամէնը ճշմարիտ է, սիրելիներ, ինչ որ կը խօսիմ կոր, ես մորթերուս վրայ, մորթիս վրայ ես ալ կը զգամ, գիտեմ, ես ալ մարդ եմ վերջաւորութեան, ատոր համար ասիկա ճշմարիտ է։ Ատ մինչեւ երբերը շատ ժամանակ մեր փոփոխութիւնով կը վերջանան։ Իսկ մէկ հատ ուրիշ մինչեւ երբ մը կայ, որ մեր դուռը կը զարնէ, Ատի ալ այն ճշմարտութեան մէջ է, որ մեր շուրջի մարդիկ, ընտանիքի անդամներ, հարազատներ, ընկերներ, ազգականներ, եկեղեցի ծառայողներ, գործընկերներ, մարդիկ, որ մեր շուրջն են ընդհանրապէս, շատ ժամանակ դժբախտաբար ճշմարտութիւն է, որ նախ կ'ուզեմ շեշտել, որ մենք չենք կրնար ամէն իրավիճակի վրայ իշխել, ամէն իրավիճակի վրայ տիրել, չենք կրնար։ Ամէն իշխանութիւնը եւ տիրութիւնը մեր Տիրոջն է, նոյնիսկ մեր Տէրը ստիպուած բան մը չ'ըներ մարդու կեանքի մէջ, մեր Տէրը ազատ կամք տուեր է մարդուն, ինքը իր կամքը յայտնեց մարդուն եւ ազատ կամք տուաւ։ Ատոր համար մենք պիտի հասկնանք, որ մենք մեր յարաբերութիւններու մէջ, մեր շուրջի մարդոց, ըլլայ ընտանիքի անդամ, ըլլայ ընկեր, ով կ'ուզէ թող ըլլայ, մենք չենք կրնար, չէ՞, ստիպել ամէն ինչ, իշխել ամէն բանի վրայ։ Սխալ է ատի, իշխելը նոյնիսկ ատի արդէն ուրիշ տեղ կը տանի, սխալ է։ Ըսել կ'ուզեմ, որ ամէն իրավիճակ, ամէն նիւթ, ամէն պատահած, պատահար, մենք չենք կրնար ամէն ինչը մեր ուզածին պէս ընել։ Նոյնիսկ որ մենք շիտակն ենք, այսինքն ըսել կ'ուզեմ, որ նոյնիսկ որ մենք շիտակն ենք, կ'ուզենք որ լաւը ըլլայ, շիտակը ըլլայ, որչափ ալ փորձենք, շատ ժամանակ կը տեսնենք, որ որչափ ալ ընենք, մարդը պիտի որոշում առնէ եւ ատիկա փոխէ։ Ատոր համար առաջին օրինակը մենք էինք, իսկ երկրորդը մեր շուրջիններն են։ Այսօր քու կեանքիդ մէջ շատ մինչեւ երբեր կայ, քու շուրջի մարդոց պատճառով, առանց ուրիշին դատելու խօսինք, կրնայ ըլլալ իրականութեան մէջ ատ ուրիշին ըրածը ցաւ կը պատճառէ կոր, կը վիրաւորէ կոր, երկար ժամանակ է չի փոխուիր կոր։ Լաւ է, որ առաջինը մեր փոփոխութեան մասին խօսեցանք, նախքան ուրիշը, միշտ նախ մեր փոփոխութեան մասին խօսինք, բայց հիմա ճշմարտութիւն մը կայ, որ ուրիշներու չփոխուելու պատճառով շատ ժամանակ մեր վրայ ազդեցութիւն կը մնայ, չէ՞։ Որովհետեւ մենք ունինք յարաբերութիւններ մեր կեանքի մէջ, մարդկային, ընտանեկան, ընկերական, հարազատներ, ազգականներ, եւ այդ ամէնը մեր կեանքին մէջ ազդեցութիւն ունին։ Հիմա շատ մինչեւ երբեր կայ մեր կեանքի մէջ, որ մեզմէ կախուած չէ, ինչ որ մեզմէ կախուած է, մենք պատասխանատուութիւն վերցնենք եւ փոխուինք։ Բայց ինչ որ մեզմէ կախուած չէ, ամէն ինչ մեր ձեռքը չէ։ Հիմա, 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 հիմա։ Ատ մինչեւ երբը, ատ մինչեւ երբը սկսեր է տանջել քեզի, վիրաւորել քեզի, ցաւցնել քեզի, ես իրավիճակը չեմ գիտեր, նիւթը ինչ է չեմ գիտեր, պատահածը ինչ է չեմ գիտեր, կամ այն ինչ որ կը պատահի կոր ներկայ ժամանակին չեմ գիտեր, բայց մէկ բան գիտեմ, որ աս խօսքը Աստուծմէ է սրտիս մէջ, որ աս մինչեւ երբ դժգոհանքը կայ, եւ կամ աս մինչեւ երբ հարցումը կայ, ցաւով։ Եւ գիտէք, մեր ամէն օրուայ կեանքի մարտահրաւէրներուն, ամէն օրուայ կեանքի տարբեր հարցերուն եւ մեր կեանքի մէջ եղած ընդհանրապէս հարցերուն մէջ երկու ընտրութեան առջեւ ենք մենք։ Կամ մինչեւ երբ կ'ըսենք կը յանձնուինք, կամ ամէն օրուայ Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ընդունինք, Աստուծմէ եկած թարմութիւնը կ'ընդունինք, Աստուծմէ եկած զօրութիւնը, որ մեր ուժը կը նորոգէ, Աստուծմէ եկած, մէկ խօսքով, կեանքը, որ միայն կրնայ տալ Աստուած, որպէսզի ամէն օր ետ շարունակենք մեր ճանապարհը։ Ինչ ըսել կ'ուզեմ կոր, քիչ առաջ որ ըսի կամ կը յանձնուինք, կամ կ'ընտրենք Աստուծմէ ստանալ ամէն օրուայ նորոգութիւն, ինչ ըսել ուզեցի, գիտէ՞ք, այսօր մեր հարազատները, մեր սիրելիները, մեր ընտանիքի անդամները, մեր ընկերները, մեր ծառայակիցները, սիրելիներ, մենք կանչուած ենք, որ չյանձնուինք։ Լուրջ կ'ըսեմ, ասի որու է մխիթարական խօսք չեմ գիտեր, բայց մենք կանչուած ենք, որ չյանձնուինք Աստուծոյ կամքը կատարելէ։ Մէկը կայ համբերութեան խնդիր ունի։ Կ'ըսես կոր, կը բաւէ այլեւս, մինչեւ ե՞րբ համբերեմ։ Սիրեցի, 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 հոգ տարի, խօսեցայ, մինչեւ ե՞րբ։ Կամ կը յանձնուինք, կամ Աստուծոյ հետ ամէն օրուայ թարմութիւնը կ'ընդունինք, զօրութիւնը կ'ընդունինք եւ Աստուծոյ կամքը կը կատարենք։ Ես հիմա չեմ կրնար ըսել ինչ որոշումներ առնես, քանի ես չեմ գիտեր նիւթը ինչ է, ընդհանուր։ Կայ ժամանակ, որ շիտակ որոշումներ պիտի առնես, առողջ սահմաններ պիտի դնես, իմ նիւթս ատի չէ, հիմա ես ընդհանուր կը խօսիմ կոր կեանքի մէջ, ընդհանրապէս կեանքի մէջ, իմ նիւթս ընդհանրապէս կեանքի մէջ, յարաբերութիւններու մէջ, մեր աս կեանքի ճամբորդութեան մէջ, տարբեր ժամանակներու մէջ, աս խօսածս իմ մէկ նիւթ չէ, օքէյ։ Ես հիմա չեմ եկած ըսելու, հա, աս հարցը կայ, ուրեմն ասանկ ըրէ։ Չէ, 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 չէ։ Ոչ մէկ յատուկ նիւթ չէ իմ նիւթս։ Իմ նիւթս կեանքի աս ճամբորդութիւնն է, որ շատ ժամանակ մինչեւ երբերը կու գան դուռդ կը զարնեն։ Աս կեանքի ճամբորդութեան մասին է իմ նիւթս։ Կամ կը յանձնուիս, ատ մինչեւ երբ վերնագիրին տակ, կամ Աստուծոյ կամքը կատարելու համար ամէն օրուայ Աստուծմէ թարմութիւն կ'ընդունիս, մխիթարութիւն կ'ընդունիս, զօրութիւն կ'ընդունիս, հաւատք կ'ընդունիս եւ կը շարունակես քու ճամբադ։ Երկու բան ըսեմ։ Երկու տարբեր բաներ։ Կամ ատ ամէն ինչին մէջ, ատ ճամբորդութեան մէջ, ատ մինչեւ երբերուն մէջ, կամ կը հասնիս տեղ մը, որ կ'ըսես՝ «Է, ո՞ւր է Աստուած», կամ այդ ճամբորդութեան ընթացքին մէջ աւելի ամէն օր կը ճանչնաս, որ քու ապաւէնդ ով է։ Երկու ընտրութիւն ունիս, կամ աւելի կը ճանչնաս քու ապաւէնիդ, կամ աւելի կը ճանչնաս յոյսի Աստուծոյ, կամ աւելի կ'որոշես հաւատալ, կամ աւելի կ'որոշես աղօթել, կամ ինքնաբերաբար հակառակը։ Կամ աւելի չես աղօթեր, մինչեւ երբ կ'ըսես, կամ աւելի յոյսդ կը կորսնցնես, մինչեւ երբ կ'ըսես, կամ աւելի քու ապաւէնէդ կը հեռանաս, մինչեւ երբ կ'ըսես, կամ կը յանձնուիս, կամ աւելի կը զօրանաս, կամ աւելի կը մխիթարուիս, կամ աւելի յոյսով կը լեցուիս, կամ աւելի քու ապաւէնիդ կը ճանչնաս։ Քիչ առաջ պատահական չէ, որ ըսի ամէն օրուայ, որ ըսի ամէն օրուայ Աստուծոյ թարմութիւնը։ Ահաւասիկ ինչու է կարեւոր ամէն օրուայ թարմ յարաբերութիւնը մեր ամենակարող Աստուծոյ հետ։ Ահաւասիկ ինչու է կարեւոր աղօթքի կեանքը, խօսքի կեանքը, որ ամէն օրուայ թարմութիւնը, զօրութիւնը, սէրը, մխիթարութիւնը, համբերութիւնը, ամէն օրուայ Աստուծմէ եկած օգնութիւնը մենք վայելենք։ Քանի նորէն ըսեմ, երկու ընտրութիւն ունիս։ Կամ ատ մինչեւ երբը քեզի կը տանի ատ տեղ, որ օտարական կ'ըլլաս Աստուծմէ, կամ ատ ամէն հարցերը, կեանքի ճամբորդութիւնը, լաւ, հարցեր պիտի չըսեմ, որ մէկ-երկու հարցի մասին խօսած չըլլամ։ Կեանքի ճամբորդութիւնը, տարբեր ժամանակներ, տարբեր մարտահրաւէրներ, տարբեր նիւթեր, տարբեր յարձակումներ, տարբեր անսպասելի իրավիճակներ, աս կեանքի ճամբորդութիւնը։ Բայց քիչ առաջ ինչու օրինակ տուի յարաբերութեան, ընտանիք, ընկեր եւ այլն, որովհետեւ աս մեր կեանքի ճամբորդութիւնը մենք մարդոց հետ կ'անցնենք կոր։ Եւ ինչպէս որ օրինակ տուի, մէկ հատը մենք ենք որ պէտք է փոխուինք, որ այդ ճամբորդութեան մէջ շատ բաներ փոխուի, եւ մէկ հատն ալ մեր ձեռքը չէ այդ ճամբորդութեան մէջ։ Շատ բաներ մեր ձեռքը չէ, քանի որ մենք շրջապատուած ենք ուրիշ մարդոց հետ, եւ ամէն ինչ մեր ձեռքը չէ։ Ատոր համար մինչեւ երբը պիտի դուռը զարնէ, պիտի ուզէ դուռը զարնել, որովհետեւ շատ ժամանակ կ'օգնես, դիմացը քու օգնածիդ հակառակը կը ստանաս, շատ կ'աղօթես, դեռ կը տեսնես չէ փոխուած, ասանկ իրավիճակներ, կեանքի ճամբորդութիւն։ Հիմա ես աչքերուդ նայելով քեզի կ'ուզեմ կոր ըսել, մարգարէական ասի խօսք է քեզի, եթէ ընդունիս քեզի համար մխիթարութիւն է, կամ աս ճամբորդութեան մէջ կ'ընտրես այդ ճամբան, որ կ'ըսէ մինչեւ երբ, եւ կը դժգոհի, եւ վերջաւորութեան կը յանձնուի, կրնայ ըլլալ դեռ չես յանձնուած, բայց մինչեւ երբ ըսելէն, կրնայ ըլլալ օր մը յանձնուիս, կամ, կամ մինչեւ երբը մէկ կողմ կը դնես, եւ ամէն օրուայ Աստուծմէ մխիթարութիւնը կը ստանաս, ամէն օրուայ Աստուծմէ զօրութիւնը կը ստանաս, ամէն օրուայ Աստուծմէ սէրը կը ստանաս, ամէն օր աւելի կը ճանչնաս քու ցաւերուդ մէջ, թէ ով է քու ապաւէնդ։ Ամէն օր քու տրտմութեան մէջ կամ քու, ինչ ըսեմ, լացի մէջ աւելի կը ճանչնաս, որ քու հայրդ աւելի քու մօտդ է, աւելի մօտ է, քան երբեք։ Կամ աս ընտրութիւն ունիս, կամ միւս ընտրութիւն ունիս, կամ կը յանձնուիս, կամ մինչեւ վերջ կ'երթաս Աստուծոյ օգնութեամբ, կամ կ'ընտրես քու յարաբերութիւնդ աւելի զօրացնել, հակառակ ամէն ինչին։ Լսեցէք, գիտէ՞ք ինչ կար միտքս, քովս Աստուածաշունչս կայ, ինչ կար միտքս գիտէ՞ք, սաղմոսները։ Մենք հիացած ենք սաղմոսներով, չէ՞։ Մենք հիացած ենք սաղմոսներով։ Բայց այդ սաղմոսները ատանկ ալ չի գրուեցան, ինչ գիտնամ, ատանկ ալ Դաւիթի կողմէն, քանի որ ամենամեծ մասը Դաւիթը գրած է, պզտիկ մաս մը ուրիշներ գրած են։ Ատանկ ալ չի գրուեցան Դաւիթի կողմէն աս սաղմոսները, հանգիստ, նստած, ոտք ոտքի վրայ դրած, հանգիստ մթնոլորտի մէջ չի գրուեցան աս սաղմոսները։ Աս սաղմոսները գրուեցան այն կեանքի ճանապարհով, որ Աստուծոյ օծեալը, այս մարդը անցաւ, եւ որ ինքը ըսաւ՝ «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չի ունենամ»։ Երբ որ ըսաւ՝ «Թէեւ մահուան շուքին ձորին մէջ ալ պտըտիմ, չարէն պիտի չի վախնամ, քանի որ դուն ինծի հետ ես, Տէր»։ Աս ամէնը անանկ ալ հանգիստ նստած չի գրեց Դաւիթը։ Դաւիթը անցաւ մահուան շուքի ձորի մէջէն, անցաւ այդ ճանապարհէն, որ ինքը կարիք ունեցաւ, եւ ինքը այդ ամէն ինչին մէջ այդ կողմը եղաւ, որ ինքը աւելի ճանչցաւ իր Աստուծոյ, եւ հետո ըսաւ. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Ինքը անցած այդ ճանապարհի ընթացքին սկսաւ ճանչնալ, որ «Օ, Տէրը իմ հովիւս է, եւ ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չի ունենամ»։ Անցած այն մահուան շուքի ձորէն, ինքը չընտրեց այդ ճամբան, որ մինչեւ երբ կ'ըսէ, այդ մինչեւ երբը կը հասկնա՞ք, որ ո՞ր մէկ մինչեւ երբն է, այդ մինչեւ երբը, որ քեզի տրտմութեան կը տանի, քեզի դժգոհանքի կը տանի, քեզի կը սկսի նմանցնել, որ դուն ալ այդ կռիւներու մէջ մտնես, այդ մինչեւ երբիդ պատճառով դուն ալ կռիւ ընես, մինչեւ երբ, կը բաւէ այլեւս, դուն ալ կտրես, փշրես, չարին դէմ չարի կը տանի քեզի։ Կը հասկնա՞ս, որ այդ մինչեւ երբը ինչին մասին է։ Շատ ժամանակ այդ մինչեւ երբը, որ ցաւի մէջ ես, կը սկսի քեզի խեղճ վիճակի մէջ մտցնել, «Ա, մինչեւ ե՞րբ ասանկ պիտի ապրիմ» եւ այլն, եւ այդ մինչեւ երբը կ'ուզէ քեզի մոռցնել, որ ով է քո Աստուածդ, որ քո Աստուածդ շատ մեծ է։ Հասկցա՞ր ասի ո՞ր մէկ մինչեւ երբն է։ Հիմա հասկցա՞ր ինծի, այդ մինչեւ երբին մասին որ կը խօսիմ, որ ինչ է։ Աս մինչեւ երբը քեզի կ'ուզէ խեղճ դարձնել, «Ա, մինչեւ ե՞րբ, խեղճ մարդս, մինչեւ ե՞րբ»։ Չէ, կրցա՞ր հասկնալ ինծի, մինչեւ երբ, աս մինչեւ երբը քեզի կ'ուզէ որ յանձնուելու տանիլ, լսէ ինծի, ես վստահ եմ, որ ինծի դիտող մարդ կայ, որ աս ամէնը, որ ես կը խօսիմ, որ Աստուծմէ է։ Աս մինչեւ երբը կ'ուզէ որ քեզի տանիլ յանձնուելու։ Բայց ես եկել եմ քեզի այսօր մխիթարելու եւ քաջալերելու եւ զօրացնելու, որ ոչ, դուն աս մինչեւ երբ կեանքը պիչի ապրիս, հակառակը, դուն այս ամէն ինչի մէջ աւելի լաւ է աւելի ճանչնաս Աստուած ով է, աւելի լաւ է Աստծոյ երեսը փնտռես աւելի, քան դուն տեսեր ես, որովհետեւ, եթէ դուն այս ամէն ինչի մէջ ըսածս ընես, դուն ալ կը սկսիս յայտնաբերել Սաղմոսին պէս. «Օ, Տէրը իմ հովիւս է, օ, Տէրը իմ հետս է, թէեւ մահուան շուքին մէջ ալ անցնիմ, օ, իմ Տէրը շատ մեծ է, օ, իմ Տէրը շատ զօրաւոր է, օ, ինքը հրաշքներ կ'ընէ»։ Կամ այս ճանապարհը ունիս, որ քեզի յաղթող կը դարձնէ, կամ «Ա, մինչեւ ե՞րբ» քեզի կը տանի, որ դուն յանձնուիս։ Հիմա աչքերուդ նայելով քեզի կ'ուզեմ որ ըսել, ո՞ր մէկ ճամբան պիտի ընտրես։ Աւելի լաւ է ընտրես այն ճամբան, որ Աստուծոյ հետ է։ Որ Աստուծոյ հետ է։ Ես բաներ ըսի, որ հոգիիս մէջ այնքան զգացի։ Աս մինչեւ երբերուն տեսակներն ա կայ։ Մինչեւ երբեր, որ քեզի խեղճ կը դարձնէ։ Օ, կեանքս։ Մինչեւ երբեր կայ, որ քեզի ջղային կը դարձնէ։ Կը բաւէ, սեղանին ա կը զարնես մէկ հատ, մինչեւ ե՞րբ ասանկ, ես ալ իր քիթը բերանը պիտի կտրեմ։ Մինչեւ երբեր կայ, որ քեզի տրտմութիւն կը բերէ կեանքիդ մէջ, որ չուզելով կ'ապրիս կոր ամէն օրդ։ Մինչեւ ե՞րբ ասանկ։ Եւ աս մինչեւ երբը չար հոգիներու դուռեր կը բանայ, ծանրաբեռնուածութեան հոգու դուռ կը բանայ, depression-ի դուռ կը բանայ, տրտմութեան, տխրութեան դուռ կը բանայ, մինչեւ ե՞րբ, կամ մինչեւ ե՞րբ ասանկ։ Բայց եթէ երբ որ դուն ընտրես այդ ամէն ինչին մէջ, այդ ամէն ինչը ի՞նչն է, այդ ճամբորդութեան մէջ, եթէ ընտրես դուն ամէն օր աւելի, կը հասկնա՞ք որ, ժողովուրդ, ինչ կ'ըսեմ, որ ես ճամբորդութեան մասին կը խօսիմ, որ կեանքի ճամբորդութիւն, որ ունի տարբեր ժամանակներ, որ ունի տարբեր մարտահրաւէրներ, տարբեր հարցեր եւ այլն եւ այլն։ Բայց երբ որ դուն այդ ճամբորդութեան մէջ, դուն կը քալես այդ ճանապարհի վրայ, որ դուն աւելի կը ճանչնաս քո Աստծոյ։ Եւ հիմա Առակաց խօսքը յիշեցի, Առակացէն, կ'ըսէ. «Քու բոլոր ճանապարհներուդ մէջ ճանչցիր Տիրոջը»։ Wow, ասի շատ դիպուկ էր, որ միտքս եկաւ։ «Քու բոլոր ճանապարհներուդ մէջ ճանչցիր Տիրոջը», ի՞նչ ըսել կ'ուզէ որ, գիտե՞ս, այդ ամէնը ինչ որ ըսի, ատի ըսել կ'ուզէ որ։ Քու բոլոր ճանապարհներուդ մէջ ինչի՞ ետեւէ եղիր, աւելի ճանչնալու քու Տիրոջդ, որպէսզի Դաւիթին պէս դուն ալ յայտնաբերես ով է քու Աստուածդ, այդ ճանապարհներուդ մէջ դուն կը յայտնաբերես ով է քու Աստուածդ։ Դաւիթը յայտնաբերեց, որ իր հովիւն է իր ճանապարհին մէջ։ Դաւիթը յայտնաբերեց, որ մահուան շուքին մէջ ա պիչի վախնայ, որովհետեւ իր Աստուածը իր հետն է։ Դաւիթը պատերազմներու մէջ յաղթանակ տեսաւ, որովհետեւ իրեն յուսաց։ Դուն ալ աս ճամբորդութեան մէջ աւելի լաւ է, գիտե՞ս ինչ, ճանչնալու ետեւէն ըլլաս քու Տիրոջդ, աս քու ճամբորդութեան մէջ։ Քեզի երանելի, երանի կու տայ ամբողջ երկինքը, քեզի երանի կու տայ, եթէ դուն քու ճամբորդութեան մէջ Տիրոջ ճանչնալու ետեւէն ըլլաս, որովհետեւ այդ ճամբորդութեան մէջ, երբ որ դուն Տիրոջդ ճանչնալու ետեւէ ըլլաս, դուն կը յաղթես, դուն կրնաս համբերել, դուն կը մխիթարուիս, դուն կը թարմանաս, դուն կը զօրանաս, դուն կը ճանչնաս քու Տիրոջ, կը ճանչնաս Տիրոջ մեծութիւնը, Տիրոջ վկայութիւնները կը վայելես, հրաշքները կը վայելես, Տիրոջ կը ճանչնաս որպէս հովիւ, Տիրոջ կը ճանչնաս որպէս հայր, Տիրոջ կը ճանչնաս որպէս թագաւոր, Տիրոջ կը ճանչնաս որպէս պատերազմող, Տիրոջ կը ճանչնաս որպէս պաշտպանող, ահաւասիկ երբ կը ճանչնաս քու Տիրոջդ։ Քու Տիրոջդ դուն չես ճանչնար, լսեցէք ինծի, սիրելիներ, մենք մեր Տիրոջը չենք ճանչնար գոց սորված սաղմոսներով, գոց սորված աստուածաշնչեան համարներով։ Մենք մեր Տիրոջը կը ճանչնանք ապրելով մեր Տիրոջ հետ ամէն օրուայ յարաբերութիւնով, անցնելով Տիրոջ հետ այն ճանապարհներով, անցնելով այդ ճանապարհներով աւելի ճանչնալու փափաքով Տիրոջը, եւ այդ ճանապարհին մէջ մենք կը սկսինք յայտնաբերել եւ վայելել մեր Տիրոջը։ Եւ լաւ լուրը հոս է, մենք երբեք չենք յանձնուիր այդ ամէն ինչի մէջ։ Այդ ամէն ընթացքի մեր հաւատքը աւելի կը զօրանայ։ Սիրելիներ, աս խօսքը ինչ-որ մէկուն էր։ Հիմա ես քեզի նորէն կ'ուզեմ կոր հարցնել, ո՞ր մէկ ճամբան պիտի ընտրես։ Աս խօսքը քեզի մխիթարական խօսք էր։ Աւելի ծարաւ եղէք կարդալու Աստուածաշունչը, աւելի ճանչնալու իրեն, աւելի ծարաւ եղէք իրեն հետ ժամանակ անցնելու, ծոմի մէջ ըլլալու։ Լսեցէք, գիտէ՞ք ինչ է իմ ըսածս, աս ամէնը դուք ըրէք ոչ թէ լաւ մթնոլորտի մէջ միայն։ Երբ որ ամէն բան լաւ է, չէ՞ որ քու Աստուածաշունչդ բաց։ Երբ որ ամէն բան լաւ չէ, նորէն Աստուածաշունչդ բաց։ Հոն է, հոն է, որ ճանապարհը անցնիս, սորվիս։ Լաւ ատենները միայն փառք մի՛ տաք Աստծոյ։ Վատ ատեններն ալ փառք տուէք Աստծոյ։ Հոն, հոն, ահաւասիկ հոն դուն կը սորվիս իրական փառաբանողը ով է, որովհետեւ ինքը ամէն ժամանակ կ'ուզէ փառաբանել իր Տիրոջը։ Միայն լաւ ատենները մի՛ սիրէք ձեր Տիրոջը։ Տարբեր ժամանակներու մէջ ալ սիրեցէք ձեր Տիրոջը։ Ահաւասիկ հոն, հոն կը կառուցուի ձեր անձը, սիրելիներ։ Կը հաւատամ, կը հաւատամ կեանքեր պիտի փոխուի, կեանքեր։ Աս խօսքով կեանքեր պիտի փոխուի։ Լսէ՛, լսէ՛ ինծի, աչքերուդ կ'ուզեմ կոր նայիլ, քեզի բան մը ըսել։ Երբ որ տկար ես, հա, այն ժամանակ Տիրոջ զօրութիւնը դուն կրնաս վայելել։ Երբ տկար ենք, այն ժամանակ զօրաւոր ենք, կ'ըսէ Պօղոսը։ Սատանան կ'ուզէ կոր մեզի խաբել, հեռացնելու համար մեզի Աստուծմէ։ Բայց ես քեզի ըսեմ, հակառակ ամէն ինչին, մենք ամէն օր աւելի պատճառ ունինք ճանչնալու մեր Տիրոջը։ Աւելին ըսեմ, ամենագէշ ժամանակ ամենալուրջ ժամանակն է, որ մենք ճանչնանք Տիրոջը, մեր Աստծոյ։ Հա, ամէն ժամանակ ճանչնանք մեր Տիրոջը։ Ես հիմա միայն գէշ բաներու մասին չեմ խօսիր կոր, բայց կը խօսիմ կոր նաեւ, քանի որ ընդհանրապէս ասանկ բան մը կայ, որ կեանքին մէջ աս բաները եղաւ, հեռացաւ Աստուծմէ։ Որովհետեւ ասանկ իրականութիւն մը կայ, չէ՞, որ կը լսենք, կեանքին մէջ ասանկ բան մը եղաւ, հեռացաւ Աստուծմէ։ Ասի կը սպասէր կոր, չեղաւ, հեռացաւ Աստուծմէ։ Լսեցէ՛ք, սիրելիներ, մեր կեանքի մէջ ի՞նչ պիտի ըլլայ, որ մեզի հեռացնէ Աստուծմէ։ Մեր կեանքի մէջ ինչ ալ ըլլայ, աւելի պէտք է մօտեցնէ մեզի Աստծոյ։ Գէշ կամ լաւ։ Առանց Աստծոյ ի՞նչ է մարդս։ Մօտեցէ՛ք Աստծոյ։ Եւ թող Տէրը առաջնորդէ ձեզի եւ օրհնէ ձեզի։ Յիսուս Քրիստոսի անունով ես կ'աղօթեմ, որ կեանքեր վերականգնուի, կեանքեր վերականգնուի։ Մխիթարութիւն գայ ձեր կեանքի մէջ։ Տկարները զօրանան, կը հռչակեմ Յիսուսի անունով։ Չմխիթարուածները մխիթարուին, թուլցածները զօրանան, ընկածները բարձրանան։ Հաւատքէ ընկածները թող հաւատքով նորոգուին։ Տիրոջմէ հեռացողները թող Տիրոջ վերադառնան Յիսուսի անունով։ Փառք քեզ, ամենակարող Աստուած, որ գիտես, գիտես ցանկացածիս կեանքը եւ գիտես խօսիլ։ Բերան ունիս եւ կը խօսիս, ականջ ունիս եւ կը լսես։ Ալէլուիա։ Փառք քեզ։ Փառք քեզ։ Արժանի ես, Տէր։ Անպայման վկայութիւնները կը սպասենք, սիրելիներ։ Աստծոյ խօսքը ճշմարիտ է եւ զօրաւոր կեանքեր փոխելու համար։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Ամէն։ Կ'ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիտէոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը գայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։